በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። አመ 10 ለሰኔ በዛቲ ዕለት ኮና ሰማዕተ ደናግል ቅዱሳት ደባሞን ወብስጣሞን ወሶፊያ እሞን። ወከመዝ ኮነ እስመ ሀሎ አሐዱ ብእሲ ዘስሙ ዋርስኖፍ ወሶበ ፈቀዱ ይሢምዎ ኤጲስቆጶሰ ጐየ ኀበ ግህሙን ዘእምደወለ ናባ ወኀደረ ህየ ኀበ እላንቱ ቅዱሳት ደናግል። ወበይእቲ ሌሊት አስተርአዮ መልአከ እግዚአብሔር ወይቤሎ ለምንት ትነውም ዝየ ተንሥእ ወተጋደል እስመ አክሊል ድልው ለከ ወለኵሎሙ እለ ይፈቅዱ ከዊነ ስምዕ። ወይእዜኒ ተንሥእ ወሑር ኀበ መኰንን ወተአመን በቅድሜሁ በእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ሎቱ ስብሐት። ወነቂሆ እምንዋሙ አይድዖን ለእማንቱ ቅዱሳት ደናግል ከመ ርእየ ዘንተ ራእየ። ወጸቢሖ ተንሥኣ ወሖራ ምስሌሁ ወበጽሓ ኀበ መኰንን ወተአመና በቅድመ መኰንን በእግዚእነ ሎቱ ስብሐት። ወመኰንንኒ ነሥኦን ወኰነኖን ኵነኔ ጽኑዐ ወወደዮን ውስተ ቤተ ሞቅሕ። ወእምድኅረ ኅዳጥ መዋዕል አውፅኦን እምህየ ወፈነዎን ኀበ ስንሁር ምስለ ቅዱስ ዋርስኖፍ ወኮነት እሞን ትተልዎን። ወይቤሎን መኰንን ደያ ዕጣነ ለአማልክት። ወሶበ ኢተአዘዛ ሎቱ ኰነኖን ኵነኔ ጽኑዐ ወፈነወ እግዚአብሔር መልአኮ አጽንዖን በውስተ ኵነኔ ወፈወሰ ቍስላቲሆን። ወእምዝ ነሥኦን መኰንን ምስሌሁ ሀገረ ጻ። ወገነውተ አማልክትሰ ነገርዎ ለመኰንን በእንተ ቅድስት ዲባሞን ከመ ይእቲ ትረግሞሙ ለአማልክት ወከመ ሀለወት ካልእታ ብእሲት ዘስማ ዮና። ወእላ የአንማ አልባሳተ ሠናያተ ዘዘዚአሆሙ ኅብሮሙ ይሠይጣ ለሲሳዮን ወዘተርፈ ይመጸውታ። ወሰሚዖ መኰንን ዜናሃ ለዮና ፈነወ ለሰያፊ ይምትር ርእሳ በሰይፍ ወስሙ ለውእቱ ሰያፊ አውሎጊስ። ወሶበ በጽሐ ኀቤሃ ርእየ ሥነ ገጻ ከመ ገጸ መላእክት ዘምሉእ ብርሃነ ወፈርሀ። ወይእቲ አለበወቶ ጸጋ እግዚአብሔር ኢይቅትላ አላ ይሰዳ ምስሌሁ ኀበ መኰንን። ወተአምኅዋ ሰብአ ቤታ ወወፅአት እምሀገረ ጸንፋ ወበጺሓ ሀገረ ጻ ተራከበቶ ለመኰንን ወምስለ ቅዱስ ዋርስኖፍ ወአብያጺሁ ምስሌሁ ወተአምኁ በበይናቲሆሙ። ወሰያፊሰ አውሎጊስ ተአመነ በእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ሎቱ ስብሐት ወመተርዎ ወነሥአ አክሊለ ስምዕ። ወከማሁ ለእላ ቅዱሳት ደናግል መተርዎን ርእሶን ወፈጸማ ገድሎን ወነሥኣ አክሊለ መዊእ። ወለቅድስትሰ ደባሞን ሰቀልዋ ዲበ መንኰራኵር ከመ ይኰንንዋ ኵነኔ ጽኑዐ ወነበረት ውስተ ዝንቱ ኵነኔ ብዙኀ መዋዕለ ወኮነ መልአከ እግዚአብሔር ያጸንዓ ወያስተዔግሣ ወይፌውስ ቍስላቲሃ። ወወደያ ውስተ ቤተ ሞቅሕ መኰንን ወነበረት ህየ ኅዳጠ መዋዕለ ወአውፅኣ ወአቅረባ ኀበ ዐውድ ወይቤላ ሡዒ ለአማልክት። ወሶበ ኢሰምዐቶ አዘዘ ይምትሩ ርእሳ በሰይፍ። ወሶበ አውፅእዋ ይምትሩ ርእሳ አፍአ ሀገር ኵሎን የዐውዳሃ እንዘ ይበክያ ወይእቲ ትትፌሣሕ ወትትሐሠይ። ወመተርዋ ርእሳ በሰይፍ ወከማሁ ለእማኒ ወለእኅታ መተርዎን በሰይፍ ወነሥኣ አክሊለ ሰማያዊ በመንግሥተ ሰማያት። ወስብሐት ለእግዚአብሔር ኪያነኒ ይምሐረነ በጸሎቶን ለእላ ቅዱሳት ሰማዕታት ወበረከቶን ይብጽሐነ ለዓለመ ዓለም አሜን። ሰላም ለሶፊያ ወለአዋልዲሃ ዲባሞን ወብስጣሞን ዘተሳተፋ፤ ይሰነአዋ ለስምዕ ምስለ ዋርስኖፋ፤ እማ ወዮና ዘሀገረ ጽንፋ፤ እምነ ወዲቅ ኪያየ ይሕቅፋ፤ ከመ እጐሊሃ ተሐቅፍ ዶርሆ በክንፋ። ወበዛቲ ዕለት ተዝካረ ዕረፍቶሙ ለአቅሊሞስ ሰማዕት ወአባ ነአን ወይስካ። በረከቶሙ የሀሉ ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን። ወበዛቲ ዕለት ካዕበ ኮነ ፍሥሓ ዐቢይ በኵሉ ዓለም ለሕዝበ ክርስቲያን ወመላእክትኒ በሰማያት ተፈሥሑ ባቲ። እስመ በዛቲ ዕለት ወፅአ ትእዛዝ እምኀበ ንጉሥ ቆስጠንጢኖስ ጻድቅ ወምእመን ከመ ይትዐጸዋ አብያተ ጣዖታት ወይትረኀዋ አብያተ ክርስቲያናት። ወበጺሓ ዛቲ መልእክት እንተ ምልእት ፍሥሓ ኀበ ሀገረ እስክንድርያ በከመ ዛቲ ዕለት ተፈሥሑ ወተሐሠዩ ወፈነውዋ ውስተ ኵሉ በሐውርተ ግብጽ። ወተፈሥሑ ኵሎሙ መሃይምናን በእንተ ልዕልና ቀርነ ቤተ ክርስቲያን ወዐጸውዎሙ ለአብያተ ጣዖታት ወአርኀውዎን ለአብያተ ክርስቲያናት ወገብሩ በዓለ በከመ ዛቲ ዕለት። ውእቱኬ አመ 11 ዓመተ መንግሥቱ ለቆስጠንጢኖስ በቀዳሚ ሢመቱ ለእለ እስክንድሮስ ሊቀ ጳጳሳት ዘሀገረ እስክንድርያ። ወስብሐት ለእግዚአብሔር ወላዕሌነ ይኩን ሣህሉ ወምሕረቱ ለዓለመ ዓለም አሜን። ሰላም ለዕለት በዓለ ፍሥሓ ዘሰመይዋ፤ ጽጉባነ ሐሊብ ዕደው አምሳለ ጣዕዋ፤ መልእክታተ ጽድቅ ሶበ ተዜነዋ፤ እለ እምትካት በምክንያተ ጣዖታት ዘተዐጽዋ፤ አብያተ ክርስቲያናት ኵሎን እስመ ዮም ተርኅዋ። ክቡራንን ክቡራትን ተኸታተልቲ ኣንቀጸ ምስጢር፣ ነዚ ምስ ሰማዕና ኩሉ ሰብ ንክሰምዖ share ንበሎ፣ like ምግባር እውን ኣይንረስዕ፣ follow subscribe እውን ንግበር። View 25,335 በጺሑ እኒሆ። Subscribe ግን ክሳብ ሕዚ 510 እዩ እኒሆ። ስለዚ ኩልኹም ነዚ ዝሰማዕኹምን ዝረኣኹምን subscribe ንክትገብሩ ብስም ልዑል እግዚኣብሔር ይጽውዕ። ወስብሐት ለእግዚአብሔር።